Iqua e tqaŋguwäŋga iqu, "Hiyaqä kŋuä duŋi nyi tukŋgä?" ätukqe. Pitä iqu kimaŋi tii ätukqe, "Si Goti Hanjuwä Iqueqä Kraisi, neqä äminesäŋqä ätekqä iqukiqä," ätukqe. Iŋgaŋi Jisasi iqu kukŋuä yäŋänäqŋqä tiiŋä ätukqe, "He taŋqä ämaqä huiu awä mätquä pambiyä. Ämaqeuqä Ymeqä Ekqä Iqu haŋä-iqä naqänäŋä meŋqiyä. Ämaqä miqä iquatä, hiqäva-imäkqä naqä iquatä, ämaqä kukŋuä-suqeŋqä näqŋqä iquatä, qu Ique tuwä wiyäpu päkpŋqäuä. Iŋi hea hŋquaqu-hŋqueŋäŋgaŋi, Goti Hanjuwä Iqu Ique aŋgi ävauqumuatäŋqiyä," ätukqe. Jisasi iqu e ätukqeŋi, wikä hŋqunä äpäwqaŋga, iqu Pitä ique, Jonä ique, Jemisi iquesäŋi, qoqoŋä yätuŋqä ätuma, Goti Hanjuwä Iqutä kukŋuä anä siyeŋqä ekqe. Iŋgaŋi iqu Goti Hanjuwä Iqutä kukŋuä ätäqämanä siyäŋgaŋi, iqueqä hipeŋui huitaŋä änyätä, iqueqä ŋquaqe qäpaiqänäŋä we huŋqänäŋä iŋgqe. E äpmetaŋga ämaqä hŋquaqu, Mosisi iqutä, Laisa iqutä, ätimäsinyä iqutä kukŋuä anä ätmiŋuwi. E äqumbiyi iquaqu Jisasi ique ävämä wenyisinyä tii itäqätaŋgiyäŋga, Pitä iqu Jisasi ique tii ätukqe, "Naqä iquki, ne täqi äpmeŋque i äŋguiqä. Ne aŋä wäŋqä hŋua mäkanä amätanä, hŋqu täqäŋqä, hŋqu Mosisi iqueŋqä, hŋqu Laisa iqueŋqä," ätukqe. Pitä iqu iiŋä ätuätäqäqe, iqueqä kiuäŋi kukŋui äkitaŋä tiyäqe, iqu maqŋqä emiŋqe. Pitä iqu kukŋuä yäqänä tätäqätaŋga, qaquvqä hŋqu ätimäqe, iquaŋi häqä ikä äpatäqäkqe. Iiŋä wimeqaŋga iqua yä ikuwi. Iŋgaŋi qaquvqä yäpä imdaŋi maŋä tii ätukqe, "Ämaqä tqu Nyaqä Ymeqeqä, Nyi ätekqä iqueqä. He iqueqä qätä wipiyä," ätukqe. Maŋä qäpu täqaŋgqetaŋi Jisasi iqu kiqä kiuänä äyä pmetaŋgi äquŋguwi. Iŋgata tiiŋi, iqua nätmatqä hiŋuä e äquŋguwiŋqä, ämaqä hŋque awä mätquä da imiŋuwi.